Ya wut bä. Tem go̱o̱r nɛ bä. Ala young boy wanɛ. Jɛn a player. Ŋa̱r kur. Ŋa̱r kur bä muc, cɛ rɔ muc, cɛ rɔ muc bä. Ya, I know. Kä rɔ muc bä. Ala jɛn a tëë rɔ wat ni bɛc. Wala na nɔŋ la ŋa̱r kɛ jɛ kur. Ruk, ruk bi ben yɔ mut. Ya, ya, jɛn, jɛn. Ruk dɛ jɛn mɛ ben yɔ. La cie dee rɛ ni. Cie dee rɛ. Rɛ di dubo. Dee wut. No, no, doctor ka ŋun ri no, no. Ci dee mu, ci dee ku, ci dee kɔn tam di tam, di tar di ku. Dee tam ku. But la ta ti. La ŋɔm jani ci. La ŋɔm. Ŋɔm ni. Ca naŋ ma naan la wee, la wee dee na ŋuɔk. Nyin dak rɔ ca ma ji̱ ŋɔm di ma ji̱ yɛm la dak rɔ dul wala ci dul. Ji̱ dee jɛn rɔ kɔ rɔ wala ci ji̱ dee. Bɛ tu dee. Ma waŋ ka bɛ jɛ. Waŋ tu dee. Waŋ tu la waŋ ca ma la di dee jɛ ni. Waŋ ca ma mu. Nyin ba waŋ ma jɛn ca bɛ kan jɛ rɔ bɛ kan bɛ jɛ lɔŋ. Kan bɛ jɛ lɔŋ kan na kan lɔŋ. Ande ni pɛp ga ran bɛ. Ba wi yɛn ko ne la ba tu. Waŋ ca ma yi. Ca waŋ du le ya. Jesu. Mu dɔŋ. Waŋ na tuɔm. Dɔŋ waŋ. Dɔŋ ji̱ la leni bä. Ji̱n pay la tok. Doctor, ji̱n waŋ la kiɛn pay tok bä. Muk men ŋa̱c ji̱ tɔr tok. Doctor ka̱ny kɛ rɛ ci kɛn, ci kɛn bä piɛn. Ci waŋ cam. Kɔk ji̱n ci a go̱r dun. Ji̱n tɔr yu tɔr cam maŋ na me Ethiopia. Ŋun lɛ lɛr dun la. Ci a tok ci a la dun. Waŋ na cam. Ma ma bä. Ji̱n wal dɛ. Ji̱n wal ko kiɛn. Bä wal ɛ ci ku pal. Cu rok la tum kä cu rok la. Ka̱ny dial ku ka̱c tɔr tëë rok bɛ rɛd ikä bi tum. Ji̱n wal ma min kɛ ŋun ba min bi. Ɔ, go̱o̱r yɛn wal ma mi. Wal ma kɛ bi lɛ. Ni kɛ wal kɛ diaal mɛ rɛ cɛ mɛ yɛlɛ mɛ ni guji. Ba ni kɛ biɛl min te de na ni gua biɛl na ma rɔ ci cɛ. Mɛ dum ruɛ no guji. Kɛl gua, kɛl gua, kɛl gua mɛ dɔŋ mɛ ni kɛ guji. Ca rɔ dum mɛ gua bia na. Jin kɛ ni wal. Bonjour les élèves.